Ieeschte Johanes Kapitel 1, Varsch 7. Wan wie oba em Licht von Gott läwen, soo aus hee em Licht es, dan hab wie Jemeenschoft unjarenaunda, un daut Bloot von sienen Sän Jesus Christus moakt ons rein von aule Sind. Wan wie sajen, wie haben kjeene Sind, dan läajen wie ons selfst waut väa un haben de Woarheit nich en ons. Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Wan wie sajen, wie haben nich jesindicht, dan sajen wie doamet, daut Gott läajen deit un sien Wuat es noch nich rechtich en ons. Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajch bliewen. Wan oba doch wäa sindjen sull, dan hab wie Jesus Christus, dee onen Sind es, un dee bie Gott, dän Voda, fa ons enstonen deit. Christus haft met sienen Doot onse Sinden betolt un nich mau onse, uk von aule Menschen opp de Welt. Wie sent uk emma soo dankboa fa daut to weeten, daut Jesus haft aule Menschen äare Sinden betolt, un wäa emma doa aun am jleeft, haft eewjet Läwen. Un dän deit hee rein moaken, daut es daut doa en soo Varsch 7, hee sajcht, un daut Bloot von sienen Sän Jesus Christus moakt ons rein von aule Sind. Soo daut hee von aule Sind, daut waut wie noch doonen woaren un daut waut wie jedonen haben, daut haft ons gaunz rein jemoakt. Un dan Varsch 9, de latste Stroof, sajcht: Un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Christus haft met sienen Doot onse Sinden betolt, un nich mau onse, uk von aule Menschen opp de Welt. Un ekj frei mie doatoo, un besonda freit mie, daut daut derch Jesus sien Bloot es un daut wie nich schaufen brucken, om daut eewje Läwen to haben. Un hia en Ieeschte Korinta Kapitel 1, Varsch 18 sajcht daut, es dit: Fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez soo aus Onsenn, oba fa ons, dee wie seelich woaren, es daut eene Gotteskrauft. Un dan wan wie hia nu en Tweede Korinta, Kapitel 2, Varsch 14, kjikjen, hia sajcht daut: Wie danken Gott, dee ons en Christus emma siejen lat, un soo aus sikj een scheena Jeroch vespreet, soo brukt Gott ons aulawäajen Christus bekaunt to moaken. Wie sent fa Gott dee scheenrikjende Botschoft von Jesus Christus mank dee, dee jerat woaren, un uk mank dee, dee veloaren gonen. Fa dee, dee veloaren gonen, es daut een Doodesjeroch toom Doot, un fa dee, dee jerat woaren, es daut een Läwensjeroch toom Läwen. Oba wäa es emstaund daut to doonen? Wie sent nich soo aus väle, dee met Gott sien Wuat Schacha driewen un doamet waut vedeenen wellen. Soo aus von Gott Jeschekjte sent wie iernst bie de Sach un räden en siene Jäajenwuat aus Christus siene Deena. Un wan wie hia soo nu noch en Tweede Korinta Kapitel 3, Varsch 4 kjikjen, sajcht et: Dit Gottvetruen hab wie derch Christus. Wie seenen ons nich soo aun, aus wan wie ut ons selfst too emstaund wieren. Aules, waut wie foadich brinjen, kjemt von Gott. Nu, daut es soo wieetvoll, daut to weeten, daut daut Gottvetruen hab wie derch Christus un wie seenen ons nich soo aun, aus wan wie ut ons selfst irjentwaut doonen. Aules, waut wie foadich brinjen, kjemt von Gott. Dree hia en Ieeschte Korinta Kapitel 1, Varsch 18 noch eemol: Fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez soo aus Onsenn, oba fa ons, dee wie seelich woaren, es daut eene Gotteskrauft. Doa steit jeschräwen: Ekj woa de Kluake äare Kluakheit to nuscht moaken un de Vestendje äaren Vestaund aun Sied stalen. Wua sent de Kluake, wua sent de Jelieede von de Schreft, wua sent de werkjlich Weise en dise Tiet? Haft Gott nich de Weisheit von de Welt to Onsenn jemoakt? De Weisheit von Gott wia aulawäajen en de Welt, oba de Welt en äare Weisheit sach nich en, wäa Gott wia. Un dit latste Poat, daut es mie hia soo scheen, daut sajcht: Un soo jefoll Gott daut, derch de onsennje Prädicht dee to raden, dee doaraun jleewen. Un wie weeten uk, daut wie derch Jesus sien Bloot eewjet Läwen haben, wan wie daut jleewen doonen. De Juden froagen no Tieekjens un de Jrieechen sieekjen no Weisheit. Wie oba prädjen dän jekjriezichten Christus, aun dän de Juden sikj steeten un de Jrieechen fa Onsenn hoolen. Oba fa dee, dee Gott fa sikj jewält haft, beid Juden uk Jrieechen, es Christus Gott siene Krauft un Gott siene Weisheit. Gott es doaraun, waut Menschen aus Onsenn bie am aunseenen, weisa aus de Menschen sent, un waut see bie Gott aus Schwakheit seenen, es stoakja aus Menschenkrauft. Dit es krakjt, wan see jleewen, see haben nich eewjet Läwen, see motten schaufen, daut see daut eewje Läwen haben, see motten goode Woakjen haben, daut see daut eewje Läwen hoolen kjennen. Un hia sajcht daut, Gott es doaraun, waut Menschen aus Onsenn bie am aunseenen, weisa aus de Menschen sent, un waut see bie Gott aus Schwakheit seenen, es stoakja aus Menschenkrauft. Kapitel 2, Varsch 5: Jun Gloowen saul sikj nich no menschliche Weisheit rechten, oba no Gott siene Krauft. Es sea scheen daut to weeten un daut to vetruen un besonda daut to jleewen. Doa en Varsch 26 nu: Breeda, denkjt doaräwa no, woo daut wia, aus Gott junt wälen deed. Doa wieren nich väl Weise no menschliche Mot, nich väl sea Stoakje, nich väle, dee en de Jeselschoft huach stunden. Oba waut de Welt aus Onsenn aunsach, wäld Gott, om de Weise to Schaunden to moaken. Gott haft de Schwake en dise Welt jewält, om waut stoakj es to Schaunden to moaken. Un waut de Welt veachten deit un fa nuscht helt, un waut nich wieet es, haft Gott jewält, om daut to nuscht to moaken, waut en de Welt huach steit. Soo kaun kjeena sikj ver Gott waut enbilden. Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerat sent. Daut es soo aus jeschräwen steit: Wäa sikj puchen well, saul sikj met sienen Harn puchen. Oba soo wiet hia, mie es et hia soo väl wieet, daut es dit to läsen. Kjenn jie daut uk seenen? Un besonda soone, waut bie Menschen nich wieet sent, Gott wält sikj soone, Gott haft sikj soone rutjerat un daut eewje Läwen jejäft. Un uk Christus haft doa bowen jesajcht, daut derch de onsennje Prädicht dee to raden, dee doaraun jleewen. Un et es soo scheen daut to weeten, daut et derch dän Gloowen es un daut wie doa nuscht nich kjennen too doonen un daut et Gott siene Krauft es, aule seelich to moaken, dee aun am jleewen. Nu Reema Kapitel 1, Varsch 16 nu. Mucht de Har sien Wuat säajnen un ekj wensch junt eene jesäajende Tiet wieda. Jesus es met ons.